Ju ju bebon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Bebon lok, Biju ejer ikkunu, mone holeyo, mone no holeyo, gom theleyo, gom no theleyo, ikkunu amar je mane festival ejer, Biju ejer, ikkunu Biju mas, icche mui video bo shoot gorongotte olode icche 3 tarik April mas, te bari jadi gurinei Biju ejer. Te as usual bojor bana mui to gan toge sang, main main channel un dosra gan no etton, thik age, due to obvious reasons. Te mui gan togade togade sukilunge ikko channel supiyong mui. Se channel lo nangan olode Online Chakma Tutorials. Online Tutorials Chakma. Siye te channel lo nangan ejebe te tutorials dena. Te channel lo ekkena puron age. Age video un mane sedok views un no jeda tar mane. Hintu ikkunu saotte mane tar last hokkun mane gan te banar. Se ganun hintu tar ekka gom jadon. Te siyonge click gurinei siyonge, obviously ganun bekkun dol agon. Thik age? Mui dosso gan siyong, mui aro ek pola noi, kom se kom 10-15 pola mane guji guri guri sunyong mane se ganun mane. Mui ebo sunong. Hintu se ganun olakke mane AI generated gan. Te comment-o mui puri siyong, se comment-ani hok jone mane fajalami gurinei hodu mane, "Ih, sibe AI gan mane," gurinei. Thik age? Te AI mane olode hi? AI olode mane artificial intelligence. 10-15 bojor agedi mane sekkene internet no elo, mobile jamana no elo, hintu ikkunu ar jukko agedi ami mobile-o jamana nem. Ikkunu hoyto ami mane nije mane no lune thei paribong, hintu mobile nei guri ami thei no paribong mane ikkunu. Ei je ikkunu uju mane jamana mane sikkuri soler. Te sikkuri nicchede aro robotics aro AI. AI agedi robotics icche mane. So robot to mane machine banene mane automatic mane ham gore degai. Hintu siyan sedok successful no ebo mane se robotics an mane bypass gurine, tare overcome gurine ikkunu AI eje oi. Te AI olode artificial intelligence, ei je Grok age, social media Grok, Grok kan hor banana obo tumi mane, se Twitter ot sen Grok, tarpore di ChatGPT, tarpore di Gemini, Google Gemini, DeepSeek, te siyan, siyan se applications. Te siyan olode bekkani applications, artificial intelligence or. Siyan hi mane, gai gai mane siyan tomare hoi dibo de, machine automatic, mane jirokkani iye data age. Tomar hiju application gora puribo, manjor hiju voice dena, hiju mane image generate gorana, gom hamotte o mane, hiye mane dengotte use goron, hiye mane gomotte use goron. Se iye artificial intelligence, thik age? Te siyan mui dilunge, ama Chakma un ikkunu dole gurinei gom hamotte use gotton, tar mane ikkunu gan banadon, generate gotton, se hub dole gurinei mane baneyon. Te bohut mane mor gom lage, se ganun sangadik gurinei dol oyon. Te gai gai ole yo technology, je mane technique age, technology ole AI. Hintu je mane tara iye di puribo, hi hoide, Chakma mane gojabo di puribo, ba lyrics ani hoi puribo, direction di puribo, prompt, prompt di purede mane, order di purede, sen order mane prompt hoi di ai. Ikke bile ikko ho mane ikko mile actor bo mile bore jar, mile bore hor, "I love you" hor, ikko pinun. Sikke gurinei mane direction sikke gurinei di puribo prompt. Te se onusare generate obode. Te je edit gorana, sen edit gora puribo gurinei. Te balokkani iye age. Te mui mone gorong iye jibe nahi owner bo age, ta nangan mui mone gorong se balokko video degong mui, Danny Chakma, dangu Danny Chakma. Te, te jani oi di oi lyrics diye degong, "Tore ek tal mane patturu turu hojpana thelo," dangu Danny Chakma. Jibe nahi malikko age, owner bo age, Online Chakma Tutorials ba Online Tutorial Chakma se channel lo. Amare hombe bolok, next time sikke AI generated video tumi comment gotte siyot mane AI, AI noi, AI do, te thik age na. Mone ole manye gadok, mone ole AI machine-e gok, mone ole bhut gok, mone ole prede gadok. Dol ole main, content-an jani dol oye, te sunode hi osubide mane? Te kuno amar budget nei de, sedok budget nei de, ekdom dol dol jaga shooting guriballe. Te mui silunge edok mane dol se, mane sine de, aro ekko sene mane supiyong mane, se ekkan hi nang aro mui puri hilongoi, se mane detail video hom. Se ekdom dole edit gocche mane, te do se Online Tutorial Chakma se channel-ot tumai dole guri te edit gocche mane, ta videography bo ai. Thik age? Hintu ganor lyrics ani composition ani Online Chakma Tutorials se channel iyan bej dol oye. Te mui se channel-ottun jidukko gan agon, ikko ikko gan loi mui mane mui tomare review guri dim. Tumi jani ebo song subscribe no gore, suk no pede oi, tumi ei video description-ot se channel-o link an aro hoi ikko ganor link mui di dongor. Tumi jene je click gorogoi aro se channel-o subscribe gocchogoi, tare support gocchogoi. Thik age? Te icche Biju ejer jon, ta se channel-ot dibe Biju gan mane ta upload gocche. Ikko olode item song, aro ikko traditional song. Ta item song-ot jibe oye, se ganno sangadik gurine dol oye. Hintu ta videography sedok dol noi, te siyot mane gom noi, AI generate te dole guri guri no pare. Te jai hok, hintu ganno mane lyrics-an sunile mane jani sound box-ot, earphone-ot sunile sangadik gurine dol age ganno, gojan bek hobar nei. Mui siyane hom mane sangadik guri dol oye. Ta aro ekko gan olode Chakma traditional gan. Te siyot te videography gocche hintu limited. Chakma group ikko baneye mane, siyot pinon hani gurine, tara ei mane guri guri najodon mane, siyot ekka mane Assamese Bizu dance-o sanye mane feel oi, tar poredi background-ot mane ekka goda sanye age, plus belan dubelloi, ba dubelloi ba belan uder, pek urodon, ekka mane gor age, ta siyot iye gotton mane, Chakma dress, mane hide milone dress, morottune dress pinine, siyot gurine degiye. Tar poredi jekke goja hoi je moddedi dijon mile morot tara ekdige mane tarare dega, background-ot monot sini dega, tar poredi modde modde se Chakma group-ot dega. Te se hintu the composition, lyrics puro first class, ar music-o first class. Te AI loijon mane gadon mile morottun machine-e garjon mane, he, se bulobar hono karon nei. Te goja hone edok dol, te music-ani puro hobar nei. Te hintu je se ki music-o iyot jani Chakma pajon ton, Bizu se word-tun sunile do puro hobar no te, puro gom nei. Te AI oleyo jepe mane sik gurine dol talent mane guri no janon. Te je nahi mui ebo song mui digilung, ede dole gurine mastering gocche. Ede dangu Danny Chakma, sanotte tore ek tal hoj pana te lobai. Agedi YouTube-ottun ekkan circular icche de, je content-ani AI loi bana jebo, se content-ani monetize no obo, mane YouTube-ot tenga no pebak. Tar poredi mui aro ekkola siyong mane, te iyot degatte mane, oi je video-un song mane, ebo song no pai mane, fully hicchu mane bana automatic mane prompt trom dinei di mane, fully AI generate gorle mane, sigun mane ek tenga no pebo. Hintu AI technology use gurinei jani mane human voice, narration, storytelling, siyani jani guri dile mane extra effort dile ai, te sik gurinei mane monetize o pare, tenga pei pare mane. Te mui mone gorong je Chakma une, especially Danny Chakma, aro ekko channel dikkong, tanan mui hulong uju dori hom. Tara jani mane tenga padon ne oi, sangadik guri mui huji hom mane. Ar tara pana dorkar, karon se effort ta nei mane, hub dol mane, puro hobar nei, sangadik dol iye, ekdom. Aro ei channel un tara Bangladesh ottun, so huge credit tara mane mui tarare mane credit dim sangadik gurine, hub dol mane. Aro ikko ikko gan ta channel un, bekkun mane dol mane, ikko mane mui dol nei hono ari mane ganun. Bana se Bizu item song o, se videography tar match noi, otherwise se ganno sangadik gurine dol oye. Te bhei bon lok, mui ei video bo description-ot se video dibe mane Bizu gano mui link di dong, hamakkai gurine seba, hintu tomare mui request gorongor, tar pore tumi mane comment goccho video-un se sai, thik age? Gano hikke lagilo mane. Te next time mui ene ejongor judo gano mane details loi loi, te se kom pojjonto tumi gome thakko, aro ei video bo jani tumi gom pode oi, sale ekkena like, comment, share guri diba, ar judi channel-ot first time iccho de oi, tomare hujuli guri channel ekka duye guri subscribe guri diba. Lak pabi ong next video, se kom pojjonto gome thakko, bye bye, take care.